تَوَے وَنان لوٗکھ اَسہِ چھِ سختی۔ اَہَن سختی ہا گٔے پوٚز، تہٕ وَن مےٚ پونٛسہٕ کَتہِ پھوٚٹ سوپورَس منٛز؟ مارکیٹَن منٛز آو تہٕ آو کَتہِ پونٛسہٕ؟ ییٚمِس تُہۍ داران چھِو، مہربٲنی کٔرِتھ تٔمِس دیٖتو، سُہ تہِ کَرِ عیٖد۔ تٔمۍ سٕنٛدِ حقہٕ چھُنہ عیٖد؟ نہ، تٔمۍ سٕنٛدِ حقہٕ کَتہِ گٔے عیٖد؟ عیٖد چھِ تۄہہِ بختوارَن۔ بختوارَن چھِ عیٖد تۄہہِ۔ تۄہہِ گٔژھِو پَنُن پان پَکُن۔ تُہۍ گٔژھِو پَنُن عیال تھاوُن خۄش۔ بیٚکہِ سٕنٛدِس عیالَس تاوَن پیٚتَن۔ بیٚکہِ سٕنٛدِس عیالَس ما آسہِ شوق؟ نہ، ہُہ چیٖز گژھِ آسُن عیٖد پٮ۪ٹھ۔ یہِ سیُن گژھِ آسُن عیٖد پٮ۪ٹھ۔ یہِ ژوٚٹ گژھِ آسٕنۍ عیٖد پٮ۪ٹھ۔ ؤریَس منٛز یِوان زٕ بٔڑۍ دۄہ، لۄکٕٹ عیٖد تہٕ بٔڑ عیٖد۔ ہر کٲنٛسہِ چھُ حق عیٖد اَصٕل پٲٹھۍ مَناونَس۔ وۄنۍ سا تُہۍ کیٛازِ چھِو کٲنٛسہِ ہُنٛد حق چھِنان؟ ییٚمِس تُہۍ رۄپیہِ 10 دٲرِو، تٔمِس دیٖتو مہربٲنی کٔرِتھ پاسہِ خۄدا۔ دِیوٗس، سُہ تہِ کَرے عیٖد۔ تٔمِس چھِنہ آش آسان بِچارَس یِمَن بَڑٮ۪ن دۄہَن پٮ۪ٹھ، مےٚ سا چھِ عیٖد کَرٕنۍ، بٔڑۍ دۄہ واتَن، مےٚ سا تَرَن پونٛسہٕ، بہٕ کھٮ۪ناوَن عیال۔ بَخۄدٕے ووٚتھُس بہٕ سوپور، اَکھ اَکھ قدم اوس گژھان مُشکِل ترٛاوُن، آنٛچہِ آنٛچہِ اوس پٮ۪وان پَکُن۔ ہاسپِٹَل، SDH سوپور ہاسپِٹَل پٮ۪ٹھ اوس چوکَس تام لَگان، پیدل چھِ پٮ۪وان تَتہِ پٮ۪ٹھ یُن، تۄہہِ آسیو پَے۔ برابر چھِ لَگان 2 گٲنٛٹہٕ، 1.5 گٲنٛٹہٕ پیدل یِنَس تَتہِ پٮ۪ٹھ آز۔ نَتہٕ چھِ سُہ 10-15 مِنٹَن ہُنٛد مسلہٕ، تِکیٛازِ ییٖژاہ چھِ بیٖڑ۔ أچھِکۍ ترٛایے مےٚ أچھ۔ یِتھ پٲٹھۍ چھِ پٮ۪ٹھ آز چھٔترِ پَکناوان، ییٖژاہ چھِ بیٖڑ۔ پٮ۪ٹھٕ چھِ آز موسم خراب، لوٗکَن چھِ آز ساروِیَن آز چھٔترٕ، چھٔترٕ رَٹان زیادٕ جاے، بَخۄدٕے پٮ۪وان نٔمۍ نٔمۍ پَکُن۔ خبر کٲنۍ ما آسہِ أچھ، مَسا مَسا بَچا لال۔ نٔمۍ نٔمۍ پٮ۪وان پَکُن، جِگ جِگ۔ اگر اَتھ بیٖڑ وٕچھِو، شاپِنٛگ، ژوٚٹ، کۭژاہ خریٖدٲری چھِ لوٗکھ کَران، پَتہٕ وَنان یِمَے لوٗکھ پونٛسہٕ چھِنہٕ کِہیٖنۍ۔ مہربٲنی کٔرِتھ، بہٕ چھُس اَکٕے گُزٲرِش کَران، یِمَن پونٛسہٕ داران ٲسِو، تِمَن ٲسِو وقتَس پٮ۪ٹھ دِوان، تِمَن آسہِ حاجت نیران۔ یِتھ پٲٹھۍ تُہۍ چھِو پَنُن پان پَکناوان، بیٚکِس تہِ چھِ حق پَنُن پان پَکناونَس۔ مہربٲنی کٔرِتھ ویٖڈیو کٔرِو زیادٕ کھۄتہٕ زیادٕ شِیَر، فالو کٔرِو یہِ پیج، پَکنٲیِو پنٛنٮ۪ن دوستَن تام۔ بِہِو رۄبَس حوالہٕ، السلام علیکُم۔